Үндэр наһатанаа хүндэлжэ, уулзажа, сагаалжа ябая. Ургажа ябаһан аша зээнэртээ, һаншаг сагаан хүгшэдтөө, залуу хүдэр ажалшадтаа зол жаргалые үреэнэб. Алда сэнхир хадагаа барижа, алтан дэлхэйдээ сэржэмээ үргэе. Үбгэн буурал аба эжыгээ хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгые һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үлхэжэ, заяагаа залгажа, үеын үедэ мүнхэжэ жаргая. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Гаража байһан шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үржэлтэй байг лэ, хото хүдөө нютаг бүхэндэ хонин тоолой сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ зол жаргал гэрэлээр сасархай, дэлхэй түбиин дайнай утаа үзэнгүй, дэлгэр тэнюун сэлмэг байха болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үгэ дуулажа, наранай толо хаража, наһанай үндэрые дабажа, дундагүй дүүрэн, дутуугүй хүсэд, дүрбэн тэгшэ жаргалтай ябыт даа. Һараар амаршалан, гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой. Сагаалганаар. Мүргөө. Үри хүүгэдни, зээ басагадни, һайн һайхан ябыт даа. Эжы. Үреэл гэжэ юун бэ? Үреэл гээшэтнай хүнүүдтэ зорюулжа, һайн һайханиие хэлэнэ. Таанадта үреэл хэлэжэ үгэхэ. Үглөөнэй арюухан һэбшээгээр, улаан наранай толоноор, үе һайхан үбэлэй февраль һарын 12-дохи үдэрөөр мэндэ! Эхэ эсэгын буян эдлэжэ, эдир наһанай сэсэг һалбаруулжа, энэхэн сэнтэй наһандаа эбтэй жаргалтай ябахатнай болтогой. Огсон хүхюун абаритай, ошотой нюдэнэй галхантай, омог хурса харасатай, оршолон дэлхэйдэ урматай ябаял. Үри хүүгэдни, зээ басагадни, һайн һайхан ябыт даа. Үглөөнэй арюухан һэбшээгээр, улаан наранай толоноор, үе һайхан үбэлэй февраль һарын үдэрөөр мэндэ! Энэ эхэ эсэгын буян эдлэжэ, эдир наһанай сэсэг һалбаруулжа, энэхэн сэнтэй наһандаа эбтэй жаргалтай ябахатнай болтогой. Огсон хүхюун абаритай, ошон нюдэнэй галхантай, омог хурса харасатай, оршолон дэлхэйдэ урматай ябаял. Амар сайн, хүндэтэ нютагайхид, түрэлхид, үүринэр! Сагаан һараар, Сагаалганаар тандаа амаршалнабди. Дэлгэртэ алтан дэлхэй дээрэ жаргажа ябахамнай болтогой. Амар мэндэ хэлсэжэ, амгалан ябахамнай болтогой. Жэл бүхэндэ омог дорюун сагаалжа ябахамнай болтогой.